He nu, ka hung ngai ne aw. Zia khawvel a gitlona khamtheite hi a la um lo hile maw nu? La kiang ah zia lekhathot leh a thuzikte hi hung tung lo ding hi ven aw nu. He nu, tuisik ka hi lai pat lei khotuanate, la du thusâmte, lei kineppinate zosia supi ting zo lo ding ka hi tâk ziakin ei ngaidam in aw nu. He nu, la âng lum in lei sial a, dua tak ah lei pom lai nite kha ka ngaina lawm lawm e nu. Maleh tu'hin chu kei thina thân thim in ei val nuam in a kitung zing ta ngal a, hun sawt lo nung leh ka hat hung tawp intin, ka taksa hi lei vui suak mai ding ahi ta ngal a. He nu, kiawimaw him him kin aw. Nang sukkhial bangma um puai nu. Zia ka lekhathot hi la mu phat leh thasiatna nei him him kin aw nu. La lawi la paite lak ah la mualphona, la zachatnate tawp ta leh ka ti ziak ahi zawi aw nu. He nu, la hepina thalim nuai ah lim tak ah lei umsak lai kha ka ngai ne aw. Hinla, ken vang tu'hin jan thip nung ah ningkawm ningkâl thuak in hinkhua ka mang ta mai a, ka zawtna ding lam hi a thimna lawm lawm e he nu. Maleh kiawimaw him him kin aw. A zing a jan kei â ding ah la pauchapnate kha a thawn ahi ti in la biak Pathian ngaw him him kin aw nu. La cha kei ziak zawk ahi. He nu, a tawpna dingin zia hi ka hung vaithâk nuam hi. Kei ka hileh chu ka doitêlna ziakin lam dik lo ka la haw ta mai a, himaleh ka sulnung ah ka suapi umna laite â dingin kei lei dot piak gual ah khan chawl lo in la Pathian bêl tha suk him him kin aw nu. Nu, ka malam hi a thim ne aw. Nang panglo ah ka zawt ding lampi hi pêl thei la ka hi ta pua'n. Ka hung ngai ne aw nu, ka hung ngai hi.